Över't Ies. Oostern warrt mit'n O schreven, denn dat kümmt ut'n Oosten, morgens mit de Sünn, sä Vadder mal to uns. Aver Wiehnachten, Wiehnachten warrt mit'n W schreven un kümmt ut'n Westen, avends, wenn't schummrig warrt. Denn müss dat ja hier bi uns över de Elv kamen, meent uns Heini. Dor so, von Oland her. Deit dat ok, seggt Vadder. Wiehnachten kümmt ümmer von Oland her, över de Elv, un kümmt bi Nessbuern över de Wisch un kümmt den Sommerdiek langs un geiht denn hier so wieder, ümmer von een Huus na'n annern, von Döör to Döör. Uns Hein grient un schüddelt mit'n Kopp. Un ik wull dat ok noch nich recht glöven. Kümmt dat denn mit'n Boot oder mit'n Kahn anschippert, Vadder? Wenn de Elv noch frie is un hett noch keen Ies, ja, denn kümmt dat mit'n Boot. Un wenn de Elv vull Ies is, so as nu, un allens is dick vull Snee, denn kümmt dat to Foot över't Ies. Kann ik dat sehn, Vadder? Vadder zuckt mit de Schullern. Sehn woll jüst nich, aver föhlen un marken kannst dat gewiss. Wenn du man to rechten Tiet dor büst un büst 'n beten schöön still. Wüllt wi hüüt Namiddag mal hen, Vadder? Un wüllt wi mal oppassen, wenn Wiehnachten kümmt? Ja, mientwegen. Laat uns mal hengahn. Wenn't nich gor to koolt is un is sichtige Luft. Namiddags 3:30 güngen wi los. Vadder un Hein un ik. Vadder wull lever mit mi alleen los un wull Hein noch wedder ümsnacken. He sull man to Huus blieven. He weer ja doch al fix groot un weer al 'n poor Johr öller as ik. He kunn uns Mudder doch al schöön 'n beten helpen. Un denn kunn he sien groot Wiehnachtsgedicht ok noch mal överlehren. Aver Hein sä, dat Gedicht seet, von vörn un von achtern, von buten un von binnen, dor bruuk he nix mehr an to timmern. Un Mudder wull em ok nich in'n Huus hebben. Nee, nehm em man lever mit, sä se to Vadder. Sünst lüstert un luert he doch blots ümmer wat rüm. Ji möten aver, wenn't schummrig warrt, denn möten ji wedder na Huus kamen. Ja, Mudder, wi sünd to rechten Tiet wedder an'n Laden. Wi güngen all dree, een na'n annern, as Hannes Dier sien Katten, eerst Hein, denn ik, denn Vadder. Un güngen den Diek hendal un op'n Sommerdiek langs un denn över de grote Wisch weg bet an de Elv. De Luft weer dick un diesig, ahn Wind un ahn Wulken. Un dat weer ümmer so sinnig an'n Snien, allens weer week un witt, de Bööm un de Büsch un dat Gras, dat weer all as Zucker. Hein wull uns all Neeslang noch wat wiesen un wull uns wat vertellen, aver Vadder sä blots ümmer: Hein, wees still. Dat geiht op Wiehnachtenavend. De Kujees is al ünnerwegens. Un nu stünnen wi an de Elv. An de grote Bucht twischen Swiensand un Oland un Finkenwarder. 1000 Meter breit un ganz vull Ies. Dat stünn al 'ne halve Woch un höll ok. Weer aver bannig knubberig un harr 'n Barg grote Puckels un ok noch allerhand Waken un slechte Steden. Wüllt wi rup, Vadder? Un mal 'n Stück lang? Nee, Hein. Wüllt nich eerst rup. Wi wüllt hier stahn blieven un töven. Op wat denn, Vadder? Wat sall denn hier woll kamen? Hier is doch... Hein, wees still. Süss warrt dor nix von. Wenn du dien Snuut nich hollen willst, denn köönt wi man gliek wedder na Huus gahn. Nee, Vadder, sä ik, wi blievt hier. Un ik harr mien Vadder fast bi de Hand tofaat un wi stünnen beid un keken, keken jümmer stief na Oland. Wiehnachten kümmt ut'n Westen. Ik glööv, wat ik glööv, sä Vadder. Ik meen, dat warrt al 'n beten heller. Dor, bi de hogen Pappeln, even achter de Est. Dat is villicht de Sünn, sä Hein. Güstern üm disse Tiet, ik weer jüst dor na achter'n Westdiek, dor keem se... Hein, wees still un geev dien Preestern op. Dat geiht op Wiehnachtenavend. De leve Gott un de Kujees... Vadder sä nix mehr, aver he stünn as 'n Boom un keek na baven. Dat Snien weer mit mal all. Un dat weer rein, as wenn de ganze Welt rundüm de Luft anhöll un luerte. Luerte mit uns op Wiehnachten, op dat grote Wunner. De helle Placken an'n Heven, bi de hogen Pöppeln even achter de Est, wöör ümmer grötter un ümmer breider, as wenn dor na baven ganz wiet weg 'ne grote Döör opgüng. Un nu füngen mit mal in Neefeld un in Estbrügg, füngen mit mal de Klocken an to lüden. Bim, bum, bim, bum. Un lüden ümmer vuller un ümmer düller. Bim, bum, bim, bum. Un lüden mit jemehr Klingen un Singen de ganze graue Wand in Gruus un Muus un smeten de Stücken Siet an Siet. Un denn, denn stünn dor mit eens dat gröttste un dat beste Licht, wat wi hebbt, uns Sünn. Uns grote, fiene Avendsünn stünn dor so twee Fingerbreet över Oland un schien uns gliek in't Gesicht un smeet ehr Strahlen un luder Flimmern un Funkeln un Glitzern op't Ies un op den witten, weiken Snee. „Wiehnachten“, sä Vadder sinnig. „In Oland is Wiehnachten. Nu warrt ok woll bald hier na uns röverkamen. Mööt nu mal ganz still sien un oppassen.“ Un ik harr dat man even seggt, dor kööm dor wat antolopen, von Westen her. Ik wüss sülven nich, wat ik dat föhlen oder hüren kunn. Dat wier so'n Oort Klingen un so'n Rummeln un Beven togliek. Un dat leep hen un her över de ganze Elv un kööm immer wat neger. „Kannst dat hüren, Vadder?“, sä Hein. „Dat is jüst wedder de Flaut. Dat Water kümmt ünner't Ies un böört den ganzen Kraam hooch.“ „Hein, wees still“, sä Vadder, stünn noch en Ogenblick un keek, un denn böög he sik sinnig na mi daal. „Weest, wat dat is? Dat Klingen un dat Knacken? De leive Gott leggt noch gau en poor dicke Balkens ünner't Ies lang, dat de Kraam ok richtig höllt. Wiehnachten kümmt över de Elv. Dor! Hest hüürt even? Un dor wedder! Un dor!“ Ja, nu kööm dat von alle Sieden un keem recht op uns to, dat Klingen un dat Licht un de Klocken un de Freud. Un denn mit mal richt Vadder sik wedder op un wiest mit'n Arm: „Kiek, un dor! Wat kümmt dor? Dor kümmt de Kujees! Kümmt ok von Oland her, to Foot över't Ies, un will hier över'n hogen Uurt. Denn mööt wi man gau sehn, dat wi na Huus kamen.“ „De Kujees, Vadder? Woneem, woneem is he?“ Ik wöör ganz hiddelig, aver ik kunn em nich finnen. „Ach“, meint Hein, „dat is woll, dat is woll he, de anner. Wie heet he man noch?“ „Hein, wees still.“ Vadder nehm mi mal op'n Arm un wiest wedder mit de Hand. Ja, dor keem de Kujees, de Wiehnachtsmann, keem to Foot över't Ies, harr en groten Sack op'n Puckel un harr Kneesteveln an un harr en wullen Mütz op'n Kopp un harr en griesen Boort un keem so schreeg. „Wenn dat man nich de ool Jakob Derner is“, meint Hein, „dat de sik wedder en Sack vull grönen Kohl haalt hett. Vörig Johr Wiehnachten.“ „Hein, wees still, oder du kriggst een in'n Nacken. Dat geiht op Wiehnachtenavend. Heff ik di al mal seggt. Kumm, wi mööt fix na Huus, dat he uns blots nich eerst süht.“ Un nu kregen wi dat Schechten un dat Lopen, all dree wedder in een Reeg, een achter den annern, över de Wisch un över'n Hoff. Bi'n Nessbuurn leten se jüst de Rullladen daal un steken den Boom an. „Fix to, fix to“, sä Vadder. „He kümmt, he kümmt! Dor, nu hett uns Köster em ok al in Sicht.“ Ja, nu fingen ok bi uns in Finkenwarder de Klocken an to lüden. Bim, bam, bim, bam. Un lüden uns den ganzen Sommerdiek langs bit bi uns vör de Döör. Dor keken wi uns noch mal gau üm. De Sünn wier jüst in Oland achter de Bööm sackt. De Heven wier noch ganz root un de Snei harr 100000 lütte Lichter. De Kujees mit sien groten Sack op'n Puckel. „Dor kümmt he jüst üm de Eck“, sä Vadder. „Man fix rin, dat wi kloor sünd, wenn he kümmt.“ Un as wi man even eerst in de Dörns würen un harrn de Jack ut, dor kloppt dat ok al bi uns an de Döör. Dor wür he al bi uns op de Deel un fröög uns dörch de Ritz hindörch, wat wi denn ok beden kunnen. Un as wi dat kunnen, un kunnen dat sogor goot, denn schööv he allerhand fienen Kraam üm de Eck, för jedeen wat. Un denn güng he wedder weg un güng wieder, den ganzen Diek längs, von Huus to Huus, bit na de Au. Hein wull noch en poor Mal wat seggen, aver Vadder keek em blots an un schüddel mit'n Kopp. Dor höll he sien Swiegstill un bekeek sien Speelkraam un sien Märchenbook. Över Oland güng sinnig de groot Döör von Heven wedder to. „Wiehnachten warrt mit'n W schreven“, sä Vadder, „un kümmt ut'n Westen, över't Ies, Mudder. Wi hebbt dat nu mal sülven sehn un mitbeleevt.“